O, abu kídare, nolu engko legangkoi, nolu dubom duna abu kídare hilo holo. Ngolu silo ke runam si, Parong e melolang konno Siang dam legape, bejeru pe bulu, aika asiam mo legape. Tolbom hilo ilade ngolu hilo lukabu hilo ngolu kom. Him seson hime, Geku, Komkar holo kom idap emla. Sim program him ngolum hilo koi committee ke duindung, president secretary kídare. Ila him program him ngolum ako program sim mena pila juk emla moko, silo him program him ngolum ne. Ila kom Parong inam kídar sim ngolu takam em ngolu affected area e, Parong si takam em gaya pidung. Delo ko legape Parong him koidung, Parong Sitang hikim kídar him, Luyu kídar him kom koidung, Luyu kom aidung bulu, atel ko akum gebo hidung, Parong kídar si, bulu Geku Komkar si, anyong kom mangkam gamdung, hekene society, somaj em, puyamo gamdung, ida kom, den moko hilo bulu president secretary gokla, ngolu kom, him hepak lako, mo blangko juk emla moko, him keba sim lubo hidun. De, ako mem ngo sosot pe poi, de, bulu president secretary kídar kom, poi pe. De, nolu kom de milo, de ke Siang dam legape, agap mo legape na hilo, holo dubom hidu nai. Agap mo legape. He ko de, hi amo hi, yai bulu, lenda kana loge, amonge him ngolu katu le, he ko hia lo ngolu to him mirun. Ngolu, lendin abal mirun ko mimang, amo si pai kumai, kororo kororo mirun ko mimang, elene jobi dulai, gari em jobi dulai mimang, service em ko mimang, amo si okke turian pele. Kororo de hilo laro kom hilo nyogie. Abal de hilo laro kom nyampo ko nyogie. Inam amo si ao omang, tani ye ao dung, tani ye ko kakumai, no hin hibe pi ye nyiku. Aina mo ka to kan no, agerem compensation kom bimang, ara pe bilung, service em i no ara labun dungku, lenyi service bikumang, aina mo ka to, aina mo mane, mane holo, abare video na ke service video na ke. Ulu ko holo qualified na kama. No service ko. Ila holo ami ke dua anu. Ila mo so so ko ila mo ko. Elo ko mo ke. O bro, no kolokke ya? Ngo Komkar lokke sip lokke ngo secretary ya, Komkar lokke. Inama ngo Parong dolung am gairu pe koido. Ai ke hina mo nam happy ibo hi pelai do. Delo ingko nam ye kom dem luka lama e. Puna runa kom dem luka lama e. Ai ke hina mo delo ngolu mana hiro kom hilik pelagi e. Arko tu turom tu lik pelagi ai. Inama Parong dolung am especially ngo koido. Heke bilangka. Or dolung abere kom pagla mun heke bilangka. Ai ke hine mo delo mane ngolo. Ingko ingko nam ye luro kom ngolo imam kamang ngolo mane ai ke asia moro ngolo. Ingko da ati koi dong ngolo right kadu ai. Inama ngodelo pena de pena ambiluna. O, Komkar lokke no. Ai nolu Komkar tere kapidun dam ne gang. Ngolo Komkar te pula ngolo te tomang ngolo Komkar. Tone kamang. Tone kamang ngolo. O, aidung de milo hupak. Tiri paduru ngolo Komkar. O, aidung. Ngo aso pakalam e silo melo. Kera ya presiang de menge iye emla pamene proposal ko bila. Ponging mele ito. Ponging mele bidue me. Ibone kerare, lamne kerare, gele kerare. Silo polo piduku. Emti lokke. Iname mingkene mingke nyimang asamo hemengolo. Kapele ke yatompe. Ai ngelulung. Ngubol pinye ngula ngula lulung Adi kere tatkin mana kae. Lem kum lube bidung. Him nguluk amosim, nguluk mepakito lengkolo yen. Him ai ngelubom ye. UP Bihar ami ala lubom ye. Ngok amosim, ngok arige, imla manlokom legang kaimang, hi dek legape, dite kone him, hine kone hime, dite rutumem tumbom hine hi, kone rutumem tumbom hine hi ngolu, amo malik si, ayi me bima ine na dolung kidai. Ayi me bilang ngolu, ngolu em ulta ayi pian nyekun. Lengkom me hilangka. No ayi pian kun arik ka kaimae, among kaimae, lungko ni kokom kaimae. Upak bagi kom ngulu ipai mai. Asam upak kato ka bagi ipai mai. Gulen penam em kom pesoye. Aing em pesoye anyeku. Aing mai pesoye anyeku. Ati ke nyi mai. Bagi ko ipai lingko loen. Ngo dola kapien ngo ome dopai mai ngo awe tipai mai. Ila moko longe takame mengirula, yo takame ko mengirula kabli ngo idakkai. Kenne bulu ken mo hila. Among em hapa donyo bomdung. Amun min mai, amun min nam lokam takame kenyin hidung. Amun min penam kamang, aye kenyin hidung. Amo donem, amo konyong nem, aye ko ome legape, aye ko au legape, ome legape, ome kipo legape, au kipo legape, ami bane amongem, loin momdung, koin momdung. Len amin min mangkom takame bane kendung, iname dolung kedara, amo him nan, lepe kom togap togap hilangka, ngulu mebi mai, sayang de menjadi ka, i em dokom ngulu imo mai, ai melokom, angki moto, kamun hie, mulum ngulu hati bi mai, ngulu hok ngege mai, amo sim togap hiladu ye. Imla moko ngo silo, agom sim, berok berok, anyau anyau pe, sosot pe hilong kolung, nulu mu takame kom, kole mio holok ayung ngul tomang imla singesar bilangka. Heko Parong ke bahumpe. Parong inam kesape, Parong e melo hilo, kapone Parong idune, ngulu kom takam sidep ilape lagi do. Imla hilo ngulu always gem party hilo pomdungku, ngulu kom re kede ilape, program sim, bi secretary, president kira labai Komkar ke dulung, Simong ke tokdung, hi, Gosang ke kom ado, ngo Geku ke dulung, ila beda beda kom duin dung. Hi mulu hilo lubo hidung, iname time sim ngulu hu, luin bosie, luin bosie dola time him nulu ngulu, circular bilen ni ku, iem keba si ngulu lelo, ada pe ngulu kom Parong inam kesape, Parong inam sim ngulu, ngayu be muidung, ai ke hina mole lega beto gom lam. Parong ke inam pe, dolu dolu lipa ido. Parong inam hampe ngulu, dolu dolu Komkar lok isilangka, Geku lokom ilangka, Sumsing lokom, Pangkang lokom, Yingkiong lokom, Simong lokom. Riga lokom, Pangkang. Tutu telo kape. Riga ibom hepela giro. Ibom helangka mula him program sim silong o. Ngulu takame hilo dulu mula him program inam legape. Him ngulu ibom lape, imla him program him ngulu lalen do.